Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 11. Pau bule klensi Mukpu. Ava leiji naanni naan Mukpu Rinpu avonsat adolo raan ungu paktai thu mma pauren rek le nona nowlam rek ungu nonat rek va kṭha ngi arkhii da ado troi sak raan. Malam 2. Ungta tunni nit thung ngi nei kṭu mlai mata tdit ma anau leen hin pau kthi pmaang tdit adu dee raan. Naan Mukpu Rinpu dungin mkun lor na ungu mkhut rutan mdo yam na tdit ta Mukpu Rinpu ngi Egypt krung Pharaoh le Egypt paam thungki mii mkheng hin tnga na rek ndothlot ungu Egypt ral mii rek hin ndothlot nong skol mii rek le skol kari rek ki naan dil msen proi, dil msen proi in pathu trun ksen dipi ngi armil da purlup jau slam Mukpu va tunni kpha thu hanto ya ral mii dok piik inda. Malam 5. Ungu naanni hava mun thu athlun du in khimkhei kdung ngi nong adothlot piik in ungu Eliab chapa rek Dathan le Abiram Ruben ardu rek hin tak heppi dulti kin arda mphungka in mii mkheng le mdon khal in msum mdar in bu in ungu mpaam dil troi Israel nau rek thungki mii mkheng naan mik dee ngi asut daat arlaan inni tak heppi Mukpu va nong mthlot sullam tdit adu dee dok in. Paurel ki suthat paam. Malam 8. Ava leiji tunni nei pau ptum nu kdo thi pauren rek mkheng nga naanni paam adu pak na raan rutan adu thloi na raan kṭha ngi arkhii dei san. Malam 9. Ungu naan apa le hin ungta mmaan surul mii rek hin dupiik ra Mukpu paurel dau pkhui ning le arnu dii ngi klung paam thu rin khu kso te pal sak na raan Mukpu pau troi da mnong atlo dei san. Malam 10. Mleija naanni lut da apal na raan paam ava naan duma pthi dok Egypt paam tha dii le inti akhau inni ther chon inti chi mu adu var in anti thol nu in bil lulu pme. Malam 11. Pdainu naanni adu pak raan paam ava mul paam le phai paam kursin kol tunpi khu dorat Mukpu Rinpu ngi op da tuk ndosut ptroi piik paam. Kum rani thrun dan le kum trut mtrut pha thu paktai thu naan Mukpu Rinpu ngi op dan le tuk aksut piik chrang in. Malam 13. Ungta tunni nei pau ptum nu kdo thi pauren rek ava naanni ptroi da naan Mukpu Rinpu vonsat lo da mma hin da ti plung ril le rau thlam kheng thu kuthlapi dol alo sak inbi. Malam 14. Mpaktai thu mma ki, mkal ki khu ayu prat pik indon le, rukri ki khu kra le, di dil knau ki khu kra ngi sa som le rik rau le thei, ungu olive le thei knem me arkun snandi. Malam 15. Ungta apam bil rek ina don khal rek ki poi kpa ngi mmal sak naran nom sulik lin sra. Malam 16. Ava leiji plung kintrek ploda, klok rinpu rek sop loda, lu adubuk na ran ruk ikur sut deisan. Tuk ikur sut deisan. Malam 17. Ung Mukpu plung thit na nong athlat inbi, kol tun ki khu ram mdon le thei arkun snimanti ung Mukpu dopik sa ktrapam ava kbaisek ki bok sdon le nana mongtek dat thu rinkum lang sra. Malam 18. Ava leiji hava nei kdo sam pau rek, pau na rek ava nani rau thla in tu kutlapi aplung ril thu ni knet ti arki san akut thun ini knet mer ri apersi in avangi miksut na thu ak tripik sran. Malam 19. Ungta nani in thu kuong mata lam thuk sek mek mata ki ip mata akerdel in paktai thu anau len hin hava mmaan mlei persuk da pau adu suan pik rang in. Malam 20. Ungu nani a in turngut le paltong tun aduk yet ran. Malam 21. Ungta kol le mati ki dulti amdat khimkhei thu apal le hin Mukpu pau rel dok paam thungi apal in khimkhei thu ne naan asur thun anau len sur thun ngi knem me pung snandi. Malam 22. Mleija nei pau ptum nu kdathi hava pau ren keng nga nani tuk sut deida mnong atlat sak inbi nani Mukpu Rinpu vonsat klo mama dil ktroi mama hin kdat lit kma kam kurthuk snandi. Malam 23. Audil rongi naan adusuk ini kpal klok sati mii ren mkheng nga Mukpu ngi krei tira naan hin va kling sang mrung kni ruk tang mii ren mkheng thek pentreu don le kriai slamra. Malam 24. Ungu nani adu ther in dulti mkheng naan do kurthuk sra. Ungu apam kul ran ava bok lai thung ki ngi Lebanon tlung dek ungu kreng pi Euphrat kreng thung ki ngi kni tlak na trun tlung dek kurthuk ra. Malam 25. Nana kumi khat le ngi ari pkhan psang in ni me naan Mukpu Rinpu pau rel dok dil troi nani ase atlon naan mun keng thun mii ngi aktris rang in. Malam 26. Asun tuni ne ti nei suthat le sutit ava naan adusuk ini ksia. Malam 27. Tuni ne ti nei pau ptum nu kudothi nani Mukpu Rinpu pau na pau ren rek ptroi da nong atlat inbi suthat alang snandi. Malam 28. Ungta tuni ne ti nei pau ptum nu kdo the Mukpu Rinpu pau ren rek lek da adut di lit ma in klok rinpu rek dil atroi sa inbi, nani pau hor sudu in tidon le sutit alang snandi. 29. Ungta nani Mukpu Rinpu do piik sa paam thu kpal rangi alu sa alu dat in le Kerizin bungpi tun hangkal da ung da suthat adok samran ung Ibal bungpi tun va pau hor sutit adok samrang in. Malam 30. Ungta Kilkal bung ava Jordan ralpa kni tlak na tong tha Arapa thu kpal Kanan mii rek paam More thu ding ral krdeni kam. Malam 31. Mleija nani Jordan arkaan da Mukpu Rinpu do piik sa paam thu lut da arsang da apal dok inbi, tuni ni ti nei kdo the nowlam rek le nownat rek ava ado tlot raan tuk ikursut deisan. Ava lim avang tuni ki Nowlam Knowl maa 11 ta prcham mii na ktua. Maksi laaika ta prcham kavia sakim ken pan ku suthat na di pisan sa Jisu.